Lühin kethyu 17. Temi kemyu kendinyu kehi. Akhwen nyü shülo Mpugu, no kenjü gu thyu shülo tse hi hyu ne. No achü shülo tse nkekhu khwen nyü shülo. Ale anyu ketsin thyu hi kebin nyü shülo. Ne kenjü gu nyü ajün kera shülo. Nyü güle njü yo ne sha kebin ge nyü. Ne anyu sha. Ne khejü nyü aki rü, ne akewa keshü a phu shui lo wa kemvü kerechü me agen kebin hyu lo mvü. Ale me kecha nyu hon tse tha wa kemvü me zo mvü. Ale jühon keshü zen hyu lo kenke tsong den thye mvü. Ale azin tse ntson nyü tsong chü hyu lo tsü wenzü la hye mvü. Ale nka hi hyu ne o Sunggigu. Ne aka hi keni shü kehyu ge nyü. Tsong rani akipon ryo ajo den nyü shülo. Nkeso ndun kethyu pe tesha shü-o agun keni shüta. Nden zin hyu lo agun shui kerechü nyu le agun shwen la ho. Nhyü te ntsen kehyu hon tse antsün lolo. Ntsüki hensin nyü akebyu lolo. Ashui kerechü nyu den ne ahun pvuo ahwen binyon. Anyu gu ne menjü mvü lo ketekho jo zo henyon. Anyu gu ne ahun pvuo ale le hizin ge asü shü la titse asü jü binyon. Anyu gu ne shünhyo hon tse asü thasüra la nü akhwen binyon. Relo Mpugu, ashui kerechü nyu den ntsuo anyu gu nyeki kula lo. Njen thon pe shui kerechü gu be nyü akeni shülo. Kehyun hi ge nyü anyu gu ne nyü lo nü binyon tsa phu le kebin nyu den be nyü akeni shülo. Ne anyu gu ge nyü kekwen kenjü, kenjün kethyu den tsü pe anyu gu thyu kezü chen thyu shülo. Anyu gu nyenyu ge nyü kesü kela kethyu lo paha sen pe anyu gu nyenyu den nyenyu ye tsülo. Ai ale nhyu ti, kecha ge nyü mvü le ale tha me thyu zü njü kemvü ge nyü. Lo ale tsonso rü lo mhun de nyü shü keren pe akesü kela thyu ti.